Түнхэнэй аймагай Шэмхын һургуули-интернадай 10-дахи ангиин һурагша Аюрова Жанна. Хоца Намсараевич Намсараев. «Фашистын үхэл». Бүхы дэлхэйн ажалшан түмэнэй эблэршэгүй, шуһата хара фашистнарай ябаһан газарта гал түймэр, эбдэрхэй хото, үхэл зоболон, үлэсхэлэн туранхай, оог хашхараан, уйлаан, ёолоон дуулдажа, шуһан горхон урдажа, яһан уула ябтаржа байна бшуу. Иимэ жэрхэмшэгтэ хара тахалай эзэн болохо галзуу Гитлерэй зэрлиг хэрзэгы аашые мэдэхэгүй хэн байхаб? Тэрэниие хараахa занахагүй хэн байхаб? Гитлер болбол дэлхэй дээрэ урдань хаанашье үзэгдөө зурагдаагүй шэнэ муухай дүрсэтэй дайсан мүн. Гитлер болбол урдань дэлхэй дээрэ хэлэгдээ нэрлэгдээгүй муухай хараалаар хараагдаһан дайсан мүн. Гитлер болбол урдань дэлхэй дээрэ хэгдээ болоогүй муухай аюул, зоболон асарһан, хэрзэгы дайсан мүн. Манай арюун дэлхэй энэ дайсаниие үгы болгохые эрижэ, оёорһоо дорьбон доһолон байна. Тиимэ дээрэһээ дэлхэйн үнэн ажалша хүнүүд өөрынгөө түрэл орониие аршалан, ами шуһаяа хайрлангүй тэмсэн, илаха гайхамшаг ехэ хүсэ зоригоор занан ороно. Капитализмын шэргэжэ байһан үжэнхир буртаг шалбаагай оёорто гэнтэ бии болоһон, хүнэй шуһа хүхэн амидарагша, фашистскэ үлэн хүхэ батаганын хаан, түмэр хушуута Гитлер хүн түрэлхитэнэй шуһан үжөөр жэбэршэһэн бузар муухай жэгшүүри тухайншоороо манай ойро хүртэшэгүй нангин ба нара сэсэгээр мандажа байһан жаргаланта, илагдашагүй бата бэхи Совет орондо шэглүүлэн, үнгэлзэжэ ороһон байна. Энэ шуһаша хүхэ батагананууд добтолһон, добтолго хадаа өөһэдөө үрэ үндэһөө таһаран, дэлхэйн нюур дээрэһээ аршагдан, үгы болохын шалтагаан мүн. Агуу ехэ Совет ороной булад байса мэтэ Улаан армиин гайхамшагта гал залингаар тэһэн эрьегдэһэн, үнэһэн тоборог болон урхиржа байһан фашистнарай һүүлшын үдэрнүүд манай гүн гүнзэгы түүхэтэ хүдэлмэришэн таряашанай гайхамшаг габьяата баатар хүбүүдэй булад гараар шиидхэгдэнэ. Бүхы дэлхэйн хүн түрэлхитэнэй амгалан ажаһуудалые эбдэжэ, дайн сэрэг, аюул үхэл асарһан фашистнар манай Совет орон тээшэ халдан ороһон үдэрһөө эхилжэ, тон үсөөхэн хоногой турша соо, энээнэй урда дэлхэйн түүхэдэ байгаагүй ехэ сохилтоор батагана хушуугаа хуха сохюулжа, өөрынгөө хара хэрэгэй харюуе нюдэндөө үзэжэ, яһандаа үргэһэн байна. Манай баатар улаан сэрэгүүд бүхы дэлхэйн амгалан ажаһуудал ба амар жаргалангай тулада фашистнарые үрэ үндэһөөрнь дэлхэйн нюурһаа аршан арилгаха хатуу сохилтонуудые тэдэнэй үзүүр зүрхэндэнь хүрэтэр үгэнэ. Энээнтэй хамта манай Совет ороной бүхы арад зон, зүйл бүриин мэргэжэлтэн бүгэдэ агуу ехэ партиин замаар, агуу ехэ Советскэ правительствын замаар нэгэ алхамаар урагшаа дабшан, өөһэдынгөө эсэгэ ороной илалтын тугые мандуулан ябана. Манай ажал бүхэн, манай алхам бүхэн, манай сохилто бүхэн фашистнарай үдэр сагай хүнөөлтэнүүд дээрэ дошхон сахилгаата залин мэтээр гайхамшаг сохилтонуудые хэжэ эхилбэ. Манай ажал бүхэнэй суута хүнүүд түрүүлэн, өөрынгөө ажалай нормонуудые хоёр-гурба дахин үргэдхэн байна. Манай СССР ороной арад зон мэтэ зориһон хүсэһэнөө хэзээдэ илан шададаг арад зон ондоо тээ хаанашье гараагүй. Манай СССР ороной ажахы мэтэ гайхамшаг түргөөр урган мандадаг ажахы хаанашье үзэгдөөгүй. Манай СССР ороной хүдэлмэришэн таряашанай Улаан арми мэтэ большевик партиин ударидалга доро хатуужаһан арми ондоо тээ хаанашье байхагүй. Шуһата фашистнарые үрэ үндэһөөрнь дэлхэйн нюурһаа аршан арилгахын хойноһоо бүхы дэлхэйн ажалшан арад агуу ехэ илалтын замаар нэгэн зорилгоор, нэгэн дуугаар жагсаба.